Ungil kebesengei, e ngak el Siong Anai el ngalek el kora di metiang e olengit er a di telkib el temiu el kmo bo mdengchokl e mlengesii a Siong Anai me a Kasebekuu el mo smodii tia el tekoi el kmo ng chemachel a dang sechal. Me a llengelangel e di mengetelib el temem el mo dengchokl e mo tutur, e mo kelia rubak, e bo lungil a rengmiu e bo mdengchokl e mlengesii a Siong Anai me a Kasebekuu el mo melekoi er tia el tekoi er chelecha el kebesengei. Me tia, me ngka kid a Siong Anai me a Kasebekuu. Me bo dorengesii a Kasebekuu el buik me a Siong Anai el ngalek el mla mesaod er tia el program er kid er chelecha el kebesengei. Me ka bong. El kiang, el ikang, e a kemiu a semiich a lekong, ng sechal a dang chemachel. Me ka bong e Siong Anai el ngalek a msodii el kmal mo ungil me bo dodengei. Ng sal kumes, e te kmo a sei ng somiu a sechal, a dang somiu a chemachel. Well, ngak el ngalek, Siong Anai el ngalek a soak el melamech, e soak a sechal el dirrek. E ngak me ngak a sechal e mla soak a sechal, e le ngak a gay, ak ko meral gay, ngak me a gay, le Kasebekuu ng sebechel el mo gay, e Siong Anai el ngalek. Le ka medu el meral gay el Kasebekuu, e a Kasebekuu a gay, ka gay, soam el gay, ng soam a sechal el dang soam el melamech. Ng di ngak el Siong Anai el ngalek a soak el melamech, e soak a sechal. Me kom blechoel. O, kom blechoel, kom kmal blechoel. Sulang e di mei er tiang, e ng merekong me kid a mla smodii, me kom mla medengei el uasei a Siong Anai el ngalek a soal el melamech e dirrek el soal a sechal. Ng di Kasebekuu a mla soak el mo a lo a soal a sechal, ngka kid el sechal, ng di tia el tekoi a kmo ng soam el melamech a dang soal. O, oi. O, oi. Me bo le uaisei, e le merekong, e kemiu di mengetmokl el kuk bedengiu, e tia el beches el rak el mermang, e kom mo kaikereu, e diak di mkaiuekako. Okay, me ikang, sulang.